Deni talun shìlvm bushang mòngkà Yohan lèga 20 tut 8 si kèni 20 si høq tashai nø laqsè nvgùn lushìlvm waí. Gvmsvng vzvng tuq bui we soqsv́n wepè gø gonga mì nø yv̀ng bǿà rvt kvm bui. Inìgø Yesu nø shi yv́ng kèní vrá zun ràe wa we shønshvr kàru kà svng angni lvngàí shini mvralò. Wekvt soqsv́n pèní nø chø̀m svng lòa mì. Mari nø longdung dvgvm vdv̀m laq mø rip nø ngøe. Ang wedø ngø sori ngúshì nø dvgvm vdòng svng dvjaqò nìnø Yesu vnvng vyv̀laq mà yv́ngø belaq mù gwashì we muqlàng dvzvr vní gǿ nø golap tiq gø hílap tiq gø rung we svng yàngòe. Gøni ang svng Samari mèà, pawá èngøe a lòe. Angí angní svng ngà vkàngpè angmaqí baqò nø kayv́ng gvlaq mà we mvshangò rvt ngønge a lòe. Wedø shø̀n dangí ang lv́m poshì nìnø Yesu weyv́ng rip we svng yv̀ng bǿà. Inigø Yesu í we svng mà mvsha lò. Yesuí Samari mèà, pawá èngøe? Nàí kagǿ svng èlaòe a lòe. Marií wepè nø kulwàng vsongpè íe la nò nø ang svng vshaq pèà, nàí ang svng èbaq mà nìnø kayv́ng nà yv̀laq mà we ta ngà, ngàí baqlv́m íe a lòe. Yesuí ang svng Marià a lòe. Ang lv́m poshì taq sori Hebru kàí ang svng Raboni a lòe. Yakà nø svrapè kà íe. Yesuí ang svng ngà svng mèzvmà nøng, kadø í wani ngà nø vpè yv́ng svng shini màrvlv́ng shaq ǿngàe. Iwe ngà vnvmrì svng èdìvm nø angmaq svng ngà nø ngà vkàngpè nvng namaq angpè, ngà Gvray nvng namaq Gvray yv́ng svng rvlv̀ngvme wae èvlá mò a lòe. Magdala Mari dì ráì nø soqsv́nrì svng vkàngpè svng ngàí yv̀ng bǿngà a lòe. Vrá angí ang svng dárà rì shvngbe dvtáòe. Nà nv̀mlat ni weni dørø̀m taq soqsv́nrì nø Yuda vsvngrì kaq svre rvt nø bv́ngkà kvlaqshì nø vl dvgvp Yesu nø angmaq dvhø̀ zvng rip ráì nø mòngzø̀l lòng liq lúnnøng lòe. Angí wedø a lò dangí angmaq svng ang wur nvng ang shvrv̀m pa dvtanshìe. Wervt nø soqsv́nrì nø vkàngpè svng yv́ng lún bǿà rvt gvzà dvbù lú ngì. Gvray mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m Gvray angkèni mòngzø̀l we ìshøt jejú vtoshì lúnnøng.